हेलो साथियों, इस चैनल पर फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हमें इस चैनल के तहत हमारी राष्ट्रीय भाषा यानी हिंदी भाषा और हमारा पाइते भाषा इस वीडियो के द्वारा सीखेंगे, इसलिए इस वीडियो में बिना नज़रअंदाज करके अंत तक बने रहिए। चलें, बिना समय गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। क्या, bangchia om chih, dam hiam chih dotna ah. क्या हुआ, bangchi. कहते हो, na gen. कोशिश की, hihsinna nei. किसका कॉल, kua call a. ख्याल, kepna, etkolna. कोयला, suangmeihol. कोयला, suangkangthei. कोयले, suangkangthei. कोयले, suangmeihol. Ket, thil ging lek a ging, a ging leklek. Ket किया, ging lek a la. कामयाबी हासिल, lohching. कामयाबी हासिल, tup tangtung. केंद्र, a laizang tak, a lai tak. किसी भी, bang hileh leng. कसम, kichiamna. Hihsak ngeingei chia, gen toh hiam, gelh toh hiam a kichiamna. केंद्रीय, a lai tak, a laizang tak. करीब, vel. A hihzah theih chiah lou. करीब, lak vel. A hihzah theih chiah lou. कीजिए, bawl o. खरी है, a paisa ding. Ket किया, la. कीमतें, man. करेगी, bawl di. किसे चुनेगा आप, koi pen tel di nang. कैसे किया जाए, bangchi bawl di. कैसे रोका जाए, bangchi khawlsak di. कर रहे हो क्या, bawl maw. कर ली, bawl ta. क्या बात करनी है, bang thu a na gen ut. क्या बात करनी है, bang thu a na gen ut. कारण, a ziak. के नाते, khawng a. के, a. क्या नाम है इनका, bang a amah min. खो चुके हैं, mang ta. कह देंगे, gen di. कह देंगी, gensak di. क्या जवाब देंगे, bang dawnna kipe di hita. करनी होगी, na bawl ngai di. कराई जाती है, bawl ahi. ख्यालों, chiamtehnate. कितनी, bangtan. कितनी, bangzat. ख्याल, chiamtehna. करोगी, bawl di. कभी झुकती नहीं है, kun ngailou, a chang a. क्या चाहिए आपको, bang deih maw nang. क्यों करनी है, bang dia bawl ngai di. कैसे करूं, bangchi bawl dia. क्यों परेशान किया मुझको, bang dia hon subuai na hiam. क्या चाह रहा है, bang deih. किसको पास चलना है अभी, tua kua kiang pai di hita. कोई नहीं है, kuamah omlou. कोई दिक्कत नहीं है, bangmah a buai omlou. कभी कुछ लगेगा, bang hiam ka deih chiah. क्या क्या रिकॉर्ड किया, bang bang record kibawl. कहाँ लगाया कैमरा, camera koi ah na fit. किसी भी तरीके की, banglam hileh. क्या बदलाव होना चाहिए, bang a kikhek ngai. किसे लेना चाहिए, koi pen lak ngai a. कूदे, tawmkhia.